Naan eo program in ear kōpooje bwe kōj jen jijet ippān doon kake im katak kake ilo program in ej eñin Lalimjet. Naan in ej jurake mour ilọjet im ej kwaḷọk kajoor ak ōn in mour jān lọjet ṇe ekilep me ej kūtbuuj peḷaakin Ṃajeḷ in, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Naan in Lalimjet ej koba ippān juon bar naan ilo āne eṃōrā eo im erro jab jepel jān doon āinwōt ke rej uwaerro, juon lọjet kab āne rej jiṃor letok ōn ñan mour ak jurake mour an armej. Naan eo imeto eñin jej roñjake ilo jọteen in Lalimjet im eo āne Makar. Elōñ alen an program in kōmeḷeḷeik naan in Makar ilo iien ko remootḷọk. Bōtaab jenaaj bar bōktok kiiō kōnke ej itaak ippān naan eo imeto Lalimjet āinwōt ke naan kein reban jepel jān doon. Meḷeḷe ko reṃwilaḷ ilo naan kein rej jiṃor jurake mour an armej ak ōn ko ñan mour jān āne eṃōrā kab lọjet ṇe ej kūtbuuj Ṃajeḷ in. Kiiō jen kajjioñ ṃōk bōktok naan eo ioon āne eṃōrā ṃokta jān ad katak im wōnṃaanḷọk wōt kōn naan in Lalimjet. Makar, meḷeḷein, mour eo ej waḷọk jān bwidej ḷapḷap ṇe ioon āne eṃōrā āinwōt men ko nejin Makar, ni, mā, bōb, aolep men ko rej eddek ioon bwidej ṇe im kwaḷọk ṃōñā. Kiiō ilo jeḷā an rūtto ro ad, raan ko ṃokta, eḷaññe kwōj wōdwōd bōb ilo iien bōb, kwōj aikuj wōdwōd kōjparok, eo āin wōde jān ṃokta eṇ ḷọk ñan ṃōkkan im jab juḷọki ṃōkkan. Errā eṇ kwōj bar kōjparoki. Bwe eḷaññe kwōnaaj juḷọki ṃōkkan, ekwe, renaaj jiroñwaj eok naan in, kwōn jab kọkkure nejin Makar bwe irooj in Makar enaaj dāpiji. Ta meḷeḷein, kwōn jab jerwaane ṃōkkan bwe men kaṇ ṃōñā renaaj kōṃṃan bwe jān in mour ilo mour eo aṃ ak mour eo aō, kōjparok kōjerbal bōb in, im jab juḷọki bwe rej jurake mour. Kiiō, eḷaññe kwōj idaak ni im joḷọk rājet in ni eṇ ak lutōkḷọk ni eṇ, ekwe, ejja naan in wōt renaaj jiroñwaj eok, kwōn jab kọkkure nejin Makar bwe irooj in Makar enaaj dāpij jān eok. Meḷeḷein, eḷaññe einepata ōn e ej waḷọk ilo bwidej im kalle leen keinikkan ko im dāpiji, ejako mour ioon āne eṃōrā. Innām an rūtto ro kōn jojo kōjparok ṃōñā, eḷap im rekōn jab jerwaane. Kwōban joḷọk ṃōttan bōb, eḷaññe ej iien mā kwōban kōjool juon mā emmed, jekdọọn ñe eṃōj an wōtlọk im buñut laḷ, im eḷaññe ej iien nimito, kwōjāmin eojoole juon ni, bwe aolep men kein rej jurake mour eo aṃ ioon āne eṃōrā. Eñṇe ke rekar ba jab kọkkure nejin Makar. Kiiō jej itok ñan naan eo jej roñjake ilo jọteen in, Lalimjet. Ilo naan in Lalimjet ewōr juon naan ej koba ippān me eban jepel jāne, rej ba ṃwieo Lalimjet. Ta meḷeḷein, ṃwieo ṇe ej, koṃ kadik jeḷā, men eo jej ejaake im bōk metowaj im aḷeek bwijin ek bwe ren po. Ta kein ek kein? Men ko rej letok mour jān lọjet. Koba ippān aorak, pejao, mejānwōd, tōñale, im aolep men ko armej rej bōk aer mour jāne ilọjet, rej men ko rej jurake mour ak ōn in mour eo ilọjet, im naan in ej jutak kake Lalimjet. Bwe meḷeḷein naan in Lalimjet, ej mour eo ej waḷọk jān lọjet. Elōñ iien ko remootḷọk, ke jekar rūtto im roñ, elōñ jabōnkōnnaan ko an rūtto ro rej ba mour wōt lọjet. Ta wūnin? Kōnke Lalimjet eṇ epād ilọjet. Ak rekōn ba, jab jeikḷọk jān iwa kein, bwe iaḷ in mour ko kein. Rej pād ia? Ejja ilọjet wōt. Im rekōn bar ba, kwōn ko ñan lọjet bwe kwōn mour ilo iien tariṇae. Kwōjāmin ko ñan mar ko iāne, āne ko remejel kōn mar, bwe renaaj lo wōt eok, eḷaññe kwōjab ko ñan lọmeto bwe kwōn mour. Kōnke ewōr juon ōn in mour epād ilọmeto, etan in Lalimjet. Naan ṇe jej roñjake ilo jọteen in, im program in ear kōpooje bwe jen katak kake ilo tōre in, jetōn pāāk dikḷọk ñan bukwi im tọujin iiō likḷọk. Kiiō, bwe en polel adwōj meḷeḷe kōn naan in Lalimjet, ak ṃwieo Lalimjet. Ekwe, jen kajjioñ ṃōk katak kake aḷeḷe, eọñōd ṇe aḷeḷe. Bukwi, bukwi kab tọujin ek ilọjet, rejāmin pokake juon eṃṃaan. Jekdọọn ñe kwōnaaj deñḷọke lọjet eṇ rej pād ie, im aḷeekḷọk er ñan juon jikin eo kwōj kōtmāne, bwe kwōnaaj bōki ie, ak naaj, ñe enaaj pooḷ ruo im jilu wōt. Tọujin ek in kwōj ṃōṃkaki, kwōjāmin bōki. Ṃae ñāt, iien eo kwōnaaj aḷeeki kōn ṃwieo. Jerbal in aḷeḷe, ej an kōn irooj ro wōt ad ṃokta kab ḷeātōktōk ro ad, kōnke ṃwieo Lalimjet, ejjab naajdik wōt juon nukwin, im juon eṃṃaan, juon jowi, im juon bwij, a ej naajdik juon aelōñ. Im eọñōd in le ṃwieo, kōn an wōt irooj ro kōpeḷaake. Eban ilọk juon ḷōjjeed eo an im ḷokjro ro ilo ṃwieo in, bwe enaaj lutōkḷọk mour in jān lowaan. Etke? Ekwe kōnke irooj ro rej jojo kōjparok ñan rule in aḷeḷe ko, me ren jab rup, bwe eḷaññe rerup, ejjeḷọk mour. Āinwōt in, eḷaññe e ṃwieo deblọk, ettoḷọk jān kobban ṃwieo in. Kōnke tōre kaṇ ṃwio eṇ ejjab eṃṃan an ek ko lale. Eḷaññe e kapin bōklik ṃwio eṇ, enaaj bar toḷọk jān kobban, im ejjeḷọk kobban. Meḷeḷein, ejako mour eo. Ak kwōn keememej, im kwōn jeḷā, bwe ek ejāmin ḷe ikōtaan ruo tōlan kimej, meñe remmej eo jān doon. Eḷap an ek eṇ mijak kimej kaṇ im pokaki, ḷọk jān 20 eṃṃaan renaaj kobaik er ippān doon, bwe renaaj ḷe ikōtaer. Rejjab mijak eok, ak remijak ṃwio eṇ kōnke ṃwio lalimjet. Ej jurake mour. Im ilo kōjparok naan in eaorōk im utiej im ḷap, ejāmin jekadḷọk ṃwio eṇ jāne, kōnke ṃwio ej juon eọñōd eo ej naajdik juon aelōñ. Āinwōt adwōj jiṃor meḷeḷe, bwe eḷaññe ej ettōr kwōjkwōj ko reḷḷap an irooj ro, rejjab kōjerbal jabdewōt kain eọñōd, ḷatippān, ilarak, im ḷōbwōnmour im kain eọñōd ko jej urōk, rejako im turọñ. Rej kōjerbal wōt aḷeḷe, kōnke ej ṃwio lalimjet, ej ajdik armej otemjej ilo jokkun wōt juon. Ta eo eaorōk? Ṃool ke men eo ej aorōkin ṃwio in ke? Aet, kōn wōt an jurake naan in lalimjet. Innām ilo meto, ak dān ṇe ej kūtbuuj Ṃajeḷ in, ak kajjojo aelōñ, ekwe, naan eo eortok jān e ej lalimjet. Eṃōj an kobatok ṃwio lalimjet, bwe kwōn maroñ meḷeḷe im jeḷā bwe mour eo lọjet ej letok ej juon mour kileplep ñan armej. Barāinwōt ioon āne, bwe eḷaññe kwōj kọkkure nejin makar, iroojin makar enaaj dāpij jān eok. Im jekdik jeḷā kiiō bwe makar eo jej loe im ej waḷọk jān āne, ej juon makar kijoñjoñ, im ej jurake mour an armej, ikijjien wōt naan kein ruo, im rej pedped im wawa wōt ioon men ṇe mour. Eḷaññe eaorōk mour, innām jouj jen kaorōk naan kein ruo. Iāne, jab kọkkure nejin makar, imeto, ṃwio lalimjet. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān ijin kiiō, im jenaaj kajjioñ ṃōk kaṃṃoolol kōjwōj, ālikin adwōj roñjake jabōnkōnnaan kijoñjoñ in, me ej kūtbuuj mour i lọjet. Im itok ñan juon piit kakijoñjoñ eo jewōj naaj lale kiiō ak men ṇe rej ba ṃaaj, jān Mosquito Town. Jouj im baj lale ṃōk. Eṃool im ṃool bwe ilo adwōj kar kalimjek piit kakijoñjoñ eo jān Mosquito Town, juon piit eo ebwe an eṃṃan, ejjeḷọk men eo program in emaroñ in bar ba, ijellọkun adwōj koba ippān doon im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jaran piit kijoñjoñ eo jewōj ar lo wāween aer ṃakūtkūt, ke jewōj ar kalimjeke ilo minit ko remootḷọk kiiō. Ekwe kiiō, jenaaj kajjioñ ṃōk wōnṃaanḷọk wōt, bwe jen bōktok ri-bwebwenato eo ear pojak ñan iien in, ñan an jarōk juon bwebwenato ñan kōjwōj ilo tōre in wōt kōjwōj koba ippān doon ilo program in an Alele. Kiiō, ri-bwebwenato ḷapḷap eo adwōj ilo Ṃajeḷ in ad, Mister Arando Lobo, eṃōj an ṃurṃur itok mejatoto in kiiō ak ilo TV ko nejimi ñan an pojak in letok juon bwebwenato ekabwilōñlōñ. Jouj im roñjake ak lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Arando Lobo, ālikin adwōj roñjake an kar tipdiki bwebwenato eo an, im program in ejāmin kwaḷọk bwe ededeḷọk aṃ roñjake ak loe ke kwaar jitṃanṃan im lo wāween an ṃakūtkūt kake. Ak kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk bar kōṃakūt iien in adwōj ṃaanḷọk jidik ñan adwōj roñjake juon bar al eṃṃanṃōn eo im enaaj bar peḷḷọk jān jaran al eo rej ba Limited Cooperation. Roñjake ṃōk. Bar juon alen jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jaran al eo jaar roñjake al eṃṃanṃōn eo raar likḷọke im kabwilōñ kōjwōj kake. Im kiiō jenaaj itok bwe jen lo juon ṃaaj kijoñjoñ ālikin adwōj leḷọk kaṃṃoolol ñan Limited Cooperation kōn al eṃṃanṃōn eo raar kwaḷọke ñan kōjwōj im jewōj ar roñjake. Jepojak in wōnṃae juon ṃaaj kakijoñjoñ kiiō jān Marshall Island High School, ajri ro nejid ilo jikuuḷ eṇ me rej ba Marshall Island High School. Baj kajjioñ ṃōk lale wāween aer mejitto kōn ṃaaj in aer. Juon ṃaaj kakijoñjoñ. Lale ṃōk.